Sabi. Aro bana tu ena banai de. Sabi. Bhal pra sai lobi de. Jodi apni khan bi sikai lobo mon ase koise koile tu, ena sikai lobi de ahi kena. Service nathaka khan tu na, bishi value ase de, ena jani la tu. Sai sabi. Khali ghor te khumai thakile tu eku napabo de, guys. Sabi, khumai ja nimite tu etu bi bishi lab ase na hoi. To jodi apni khan bi order tu lagai dibo moi la description te, aro tai la dam tu 500 hobo. To ahi kena lobo pare de, contact kuribo pare aro. Aro ki la size banai dibi kobo, etu bi apni khan la hisab te order kuribi de, etu hisab te banai dibo. Sabi, ena ase de. Khali mekhela shawl enekai nohoi kena, etia tu clip bi ena pai jai de. Sabi. Hello. Welcome back to my channel. Guys, aji tu maiki khan pra etu sabi, etu bana la dikhai dibo koi kena ahi kena ase. To apni khan etu kina banai ase, skip na kuri kena sabi de. Eku na koi agey te moi direct dikhai dibo. Aro price bi kinika bikai, apni khan jodi lobo mon ase koile tu, etu bi sob detail koi dibo. To etu hisab te apni khan bi kinibo pare aro order kuribo pare de. All India deliver kuribo paribo. Jodi Delhi pra hoile bi kobi, post office nathaka nohoi, sida pohonchai dibo. Chalo, rate dikhai dibo aro bana la dikhai dibo. Sai thaki. Sabi, guys. Iman bhal banai ase de. Etu maiki khan la ase de. Maiki khan la, kata, i ba thinibo, yu thinibo. To sabi. Enika laga la ase. Ena lagai de etu. Aro etu bi ekta ase. Sabi. Etu bi ena ase. Wah, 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 wah. Iman sundur ekta ase de. Sabi. Aro bana tu ena banai de. Sabi. Bhal pra sai lobi de. Jodi apni khan bi sikai lobo mon ase koise koile tu, ena sikai lobi de ahi kena. Service nathaka khan tu na, bishi value ase de, ena jani la tu. Sai sabi. Khali ghor te khumai thakile tu eku napabo de, guys. Sabi, khumai ja nimite tu etu bi bishi lab ase na hoi. To jodi apni khan bi order kuribo mon ase koise koile tu order kuribo pare de. Bishi dam bi nohoi. Khali etu ekta te 500 na, kubo man den bo. 500, sabi. Ena banai. Enika banai de, sabi. Bishi bhal pra banai de. Apni khan bi sikai lobo pare de, guys. Life tu na easy nohoi de, sabi. Sabi, iman banai kena ase. Sabi. Aro yate bi bohi ase, sabi. Bohi ase, sabi. Sabi. Ena banai de. Sabi, guys. Etu parts pra banai de. Aro etu na, moi khan pra pale sangpinye koi de, moi khan Tikhir kotha pra na, etu pale sangpinye yak koi. To etu tu moi khan laga traditional la women mekhela laga suit ase kobi, shawl laga suit na. Etu ase de. To guys, apni khan ki kinibole mon ase koise koile to, morom pra moi number tu lagai dibo, moi la description te, aro tai la dam tu 500 hobo. To ahi kena lobo pare de, contact kuribo pare aro. Aro ki laga size banai dibi kobo, etu bi apni khan la hisab te order kuribi de, etu hisab te banai dibo. Sabi, ena ase de. Khali mekhela shawl enekai nohoi kena, etia tu clip bi ena pai jai de. Sabi, iman bhal. Wah, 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 wah. Sabi na. Eni bhabi sabi. Apni nijor maiki laga matha te enika lagai dise koile to sundur nohoi. Mota khan pra bi bhabi sabi. Ekta tu kini dibo lage de. Etu bi suit ase to na. Ena ase dei. Eneka ase de. To, aro bi etu nishina next te bi ani dibo, bhal bhal. To etu pra support kuri thakibi dei, sathi khan. Long process makeup ase. Bishi duk pra banai de, guys. Etu bi sabi. Etu nishina ena ulai rakhi kena na, kuntu color ulabole, lagabole ase, uthai, uthai, uthai kena lagai de. Sabi. Bishi bhal ekta ase de, etu bi. Sabi. Ena ase de. Sabi. Wah. Chalo. Koa nishina support kuri thakibi de, etu.